Kitabu cha Nyakati cha Kwanza, muryango ni wa 8. Ana a Sauli Mubenjamini. Mwana wa kwanza wa Benjamini ni Bela, wa hiri ni Ashibeli, na wa hahu ni Ahara. Wa ne na wa tsano were ni Noha na Rafa. Ana a Bela were ni Adari, Gera, Abihudi, Abishua, Namani, Ahoa, Gera, Shefufani na Huramu. Aa ndo ana a Ehudi, na makala vitswa zha nyumba za babi zao, za o mariokala manaishi Geba, ela makihalwa mateka makihirikwa Manahathi. Namani, Ahija na Gera, ariyeatsanya achenda nao kahi za ts'i ya kijeni, na nde ariyekala babaye Uza na Ahihudi. Shaharaimu wapata ana ts'i ya Moabu, bada ya kuainga o ache, Hushimu na Baara. Wazhala ana na muchewe Hodeshi. O ana were ni Jobabu, Zibia, Mesha, Malikamu, Jeuzi, Sakia na Mirima. Anae aa makala vitswa zha nyumba za babi zao. Kukirira kwa muchewe Hushimu, wamuzhala Abitubu, Elipaali. Ana a Elipaali were ni Eberi, Mishamu na Shemedi, ariyeaka midzi ya Ono na Lodi na vidzidzizhe, na Beria na Shema. Aa makala vitswa zha nyumba za babi zao, za o mariokala manaishi Aijaloni, ambao maainga o at'u a Gathi, na Ahio, Shashaki, Jeremothi, Zebadia, Aradi, Ederi, Mikaeli, Ishipa na Joha, makala ana a Beria. Zebadia, Meshulamu, Hiziki, Heberi, Ishimerai, Izilia na Jobabu, makala ana a Elipaali. Jakimu, Zikiri, Zabudi, Elianai, Zilethai, Elieli, Adaya, Beraya na Shimurathi, makikala ana a Shimei. Ishipani, Eberi, Elieli, Abudoni, Zikiri, Hanani, Hanania, Elamu, Anitotija, Ifudea na Penueli were ni ana a Shashaki. Shamusherai, Sheharia, Athalia, Jareshia, Elija na Zikiri were ni ana a Jerohamu. Aa ndio mariokala vitswa zha nyumba za babi zao, kulengana na vizhazi zhao, nao mathowa Jerusalemu. Jeieli, muandza wa Gibeoni, wathowa Gibeoni. Muchewe were anaifwa Maaka, mwanawe wa kwanza were ni Abudoni. Abudoni wathuwirizwa ni Zuri, Kishi, Baali, Nadabu, Gedori, Ahio, Zekeri na Mikilothi, ariyemuzhala Shimea. Aa nao maishi kurekezana na a kwao kuko Jerusalemu. Neri wamuzhala Kishi, Kishi akimuzhala Sauli, Sauli akimuzhala Jonathani, Malikishua, Abinadabu na Eshibaali. Mwana wa Jonathani were ni Meribaali, na Meribaali akimuzhala Mika. Ana a Mika were ni Pithoni, Meleki, Tarea na Ahazi. Ahazi wamuzhala Jehoada. Jehoada akimuzhala Elemeti, Azimaweti na Zimuri. Zimuri akimuzhala Moza. Moza akimuzhala Binea. Binea akimuzhala Rafa. Rafa akimuzhala Eliasa. Eliasa akimuzhala Azeli. Azeli wazhala ana ahandahu na madzina gao ni gaga: Azirikamu, Bokeri, Ishimaeli, Shearia, Obadia na Hanani. Aa osi were ni ana a Azeli. Nduguye ariyeifwa Esheki wamuzhala Ulamu, mwana wa kwanza. Wa hiri akikala ni Jeushi, na wa hahu akikala ni Elifeleti. Ana a Ulamu makala mashujaa a viha, a kuhumira maha. Makala na ana na adzukulu anji, 150 kwa jumula. Aa osi were ni at'u a lukolo lwa Benjamini.